Ja na čuoigat gal, livččii somá, livččii somá beassat sabehiiguin čuoigat, gal dološ sabehiiguin, meahccesabehiiguin čuoigat. Duohta, ii mihkke láhttuid mielde. Láhttuid mielde spandex-buvssat, na dat gal ii mihkke. Beassat sabehiiguin, dakkár galgá. Gálssohiiguin ja beaskkaiguin, na dat. Dat dat somá livččii. Ja jo, mun galggan duon guvlui. Dáppe lea lástabiila, mun galggan ovtta lástabiilii doalvut diŋggaid. Sávvat dáppe ii okta ovdal. Dat dá leat Márhallan livččii. Beaska ja. Dego mun njuolga guvlui bealbbilt. Die lástabiila, mun galggan doalvut ovtta diŋgga. Dego olbmot. Dáppe lea sovdo leahkit. Na makkár boazosiida livččii diktán 20 olbmo čuoigat ealu. Jus mii sáhttit gártat nu olus. Gii dat diehtá. Nie. Die lea, gullui stuorra bissu mieskan, ja gullui báhčaseame. Oidno go doppe gostege? Doppe, doppe bealde guhkkin. Dohko geahččat, oidno go mihkke lihkame. Die lea. Ai, na man guhkás dat viehká. Sáhttá joksat doppe badjelis go leat dohko nuppe beallái. Joksat. Sáhttá boahtit ovddal. Stuorra vel, stuorralágan bissut dien olbmos. Guldalit veahá. Duo leai soamis busses dá. Mii dat gullui? Dál lea. Divtte dál dieid guoktá soahtat veahá. Jáhkán duo jámii oba jo olmmái. Die lea okta olmmái, die lea nu viehkame. Doppe leat hean olbmot. Doppe šalddi nalde lea okta olmmoš doigu. Dáppe lea gal unnimusat okta. Go lea leat mii jámii. Die, tull. Mun lean sáhttán suoládit su diŋggaid. Geahča, dál dat boahtá. Jámii go? Vuordit hui veahá, guldalit. Mun jáhkán dat jámii, ii goit gullo šat lihkame. Ja de sis stuorra ruoššabissu. Dat maid mun gullen dáppe, dain leat automáhtabissut. Na faen ta. Ii, dá ii lean dat olmmái. Dullen. Dát ii lean buorre. Uf, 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 uf. Geahččalit váldit diŋggaid. Jus lean báhčalan velge, dat eai ba mu báhčit. Gos buorit? Hei, mun dagan nie. Bálkestit duon. Gullen go olbmo? Jus lei mihkke dan. Faen ta jævla. Juo. Jævla olmmoš. Die lea. Son vissa nubbi bissu, tull. De jámii. Ja sábáhii olbmot. Mun dál de visot diŋggaid oažžut olggos. Dat dal lea stuorámus. Dán olbmos leat várra buorit diŋggat. Die lea okta olmmoš jápmán die nai. Mun jáhkán dat gal báhčá. Ja jus báhčá, ast báhčá. Dullen, geahča dál. Sáhtán dien bálkestit. Dat ii lean nu buorre mielas, diet olmmái mii jámii. Ja dál de sávvat ii oktage olmmoš boađe seammás go mun dán galggan iskat. Mun dihten dál. Dullen, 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 dullen. Uf. Makkár visot suidit? Go nie, nie gánnát bahán váldit. Ja mus lávka nu dievva. Illá goasttan vázzit. Guhkki, guhkki mus olggos. Nie. Na mun bessen goit olggos. Nie. Ja leat árvodiŋggat gal.